بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nyang ulôn tuan peumulia mandum bansa Aceh ateueh rhueng donya nyoe, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Geutanyoe that-that weueh até teuh deungon musibah ié raya nyang ka teuka di nanggroe. Musibah geuh nyoe leubeh rayeuk nibak musibah tsunami nyang ka tarasa bak thon 2004. Bak uroe nyang that meusejarah nyoe, mandum geutanyoe keunong akibat ié raya nyang teuka dari meubagoe sabab-musabab. Mulai nibak keuadaan alam seucara global sampoe 'an buet manusia nyang luba dan teumeu'a. Seucara geografis, nanggroe geutanyoe cit teuduek di wilayah-wilayah nyang rawan geumpa, angén badée, seureuta ujeuen brat. Beutôi, ié raya nyan teuka nibak ujeuen nyang hana pirang meu-uroe-uroe. Tapi, di seubalek jih deuh nyata takalon pakiban reuloh lingkungan alam di nanggroe geutanyoe, khusos jih peukara cah uteuen atawa koh kayée kiban nyang galak. Kuet hase alam deungon hana kontrol, ngui tanoh deungon hana keunira keu akibat nyang masa ukeue. That ramé ka ureuëng-ureuëng ceudah teumuléh dan peuingat dalam peukara-peukara nyoe. Tapi, sayang that, dit nyang tem seumike dan peureumeun keu peukara lingkungan jih. Ladom nyang mat kuasa hana geupako pih ateueh meubagoe-bagoe alasan. Syedara mandum bansa Aceh nyang ulôn tuan peumulia, mudah-mudahan musibah rayeuk nyoe beujeuet keu peulajaran dan éleumé keu geutanyoe, pakriban takeumeung atô nanggroe beuleubeh jroh di masa ukeue nyoe. Seucara prinsip, hana pat tapeusé bahwa keupeuntengan nasional bansa Aceh meuseuti keumah tapeutheun dalam dumpeue peukara, peu kheueh peukara sipil, politik, ekonomi, sosial, budaya, dan laén-laén. Jadi, watée musibah rayeuk lagée nyoe, hana payah tajak klik meuba-e bak peunjajah bansa teuh. Dalam padum uroe nyoe deuh takalon seureuta tapeurasa keudroe teuh pakiban tabiat peunjajah nyan. Ka teuntée dalam masa musibah rayeuk nyoe beukeumah tabantu syedara-syedara geutanyoe pat nyang jeuet dan mungken. Saweueb ladom peukara cit di luwa kuasa geutanyoe. Mudah-mudahan neubri keukuasaan, keukuatan dan keusabaran lé Po teu Allah Subhanahu wa Taala keu bansa Aceh. Seumoga doa dan ikhtiyeue-ikhtiyeue geutanyoe mandum neuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Wassalam, Ari Fadilah, Ketua Presidium. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.